A testimoniansa de na fede, mile e mile anca de più, i è disposti a far de tuto par sti colori gialo-blu. Ma se sa, el destin tirano tante volte el ne minciona, par sta nostra paza fede che se ciama Hellas Verona. Polo mai èsar posibile, me domando e po me digo, che proprio a noialtri ne toca sto castigo? Semo sempre stà presenti, anca nei ani sfortunadi, in struture fatiscenti che i se ostina a dirghe stadi. Da Sorrento a Pagani, da Rimini a Lanciano, semo andati dapartuto, in pullman, in treno, in aeroplano. Gh'èrimo anca nel momento più asurdo e più festante, esultando al primo gol che l'à fato tal Morante. No importa se po dopo no l'à segnà più, noialtri steso ghe cantàimo "e segna sempre lu". Gh'èrimo a védar Delneri, Pecchia, Grosso, Ficcadenti, pur in mezo a tanti brochi, sempre alegri e soridenti. E par un ano de goduria con de novo dei campioni, come Silvestri, Pazzini, come Zaccagni o Faraoni, con la mente se tornava al scudeto o ai tempi bei, con Zigoni, con Busatta, con Mascetti o tuti quei. E invese sul più belo tuto s'à fermà, come un incanto, un sortilegio, e el Corona l'è rivà. S'à fato largo tra el boreso, tra le ciacole e bonomia, rubando quela sana e goliardica alegria. Col cor che el pare in gabia, scoltando vece cansone, capita de adatarle a sta nostra situasione. Pasarà la pandemia e tornaremo fin quasù a schisar tuti i pensieri coi colori gialo-blu.